Mungkin torang so salalu dengar itu kata GWS atau Get Well Soon atau GBU, God Bless You. Deng masih banya lagi kata-kata atau singkatan-singkatan yang salalu torang dengar atau malah torang ketik. Cuma, nda semua dari kata-kata atau singkatan-singkatan itu torang tau depe kepanjangan atau depe arti. Nah, ini dia kata-kata atau singkatan-singkatan yang salalu torang dengar berikut deng depe arti atau kepanjangan. VIP atau very important person. Kira-kira depe arti orang yang sangat penting. VVIP atau very, very important person. Maksudnya lebih penting dari yang kita bilang tadi. Yang berikut ada GBU. Depe arti gas, Bu. Bukan. God bless you. Tuhan memberkatimu. WC atau water closet. Ya, depe maksud tampa buang aer. AM PM, ante meridiem deng post meridiem. Maksudnya, sebelum tengah hari deng setelah tengah hari. BH. Depe kepanjangan buste holder. Depe arti deng manfaat, kita rasa ngoni so tau sandiri. Oke atau all correct. Awalnya depe tulisan all correct, A deng C. Cuma mungkin nda asik ja dapa dengar atau dorang plesetkan sampe akhirnya jadi oll korrect, O deng K. Oke. All correct. Nah, begitulah. Yang berikut ada NN. Yang torang tau depe kepanjangan juga no name. Cuma salah. Salah. Bukan. Depe singkatan nomen nescio. Itu diambil dari bahasa Latin yang depe arti tanpa menyebutkan nama. Sama deng no name, no? Yang berikut ada kata robot. Ternyata ada depe kepanjangan ini kata robot ini dia. Kita juga baru tau setelah kita baca-baca. Resident Official Board of Technology. Ya, depe arti mungkin sama deng torang tau selama ini, teknologi mesin bergerak yang mungkin torang boleh perintah. Tau kertas HVS yang biasa torang ja batulis akang? Paling banya ja tulis surat lamaran dang. Nah, depe kepanjangan itu Houtvrij Schrijfpapier. Nah, ini. Baca, baca jo ini. Itu depe kepanjangan diambil dari bahasa Belanda. USB yang biasa torang pake for kirim data atau koneksi dari PC, handphone, deng laeng-laeng, singkatan dari Universal Serial Bus. Yang depe guna yang tadi, no, sebagai media penghubung piranti elektronik. Yang berikut ada internet. Internet atau interconnected network. Yang depe arti, sekumpulan jaringan yang terhubung di dunia maican. Bukan. Maya. Sekumpulan jaringan yang terhubung di dunia maya. LPG, yang biasa torang pake for memasak di rumah. Singkatan dari liquefied petroleum gas, yang kira-kira depe arti gas yang mudah terbakar. Ada J.CO, gerai donat yang torang biasa lia di mall atau di Mantos atau di pusat-pusat perbelanjaan. Itu singkatan dari Johnny and Co, Johnny and Company atau Corporation. Diambil dari depe nama pemilik, Johnny Andrean, bukang Johnny John. Format gambar elektronik di PC atau handphone atau media-media lainnya yang berbasis elektronik, JPEG atau JPEG, Joint Photographic Expert Group, RIP atau rip. Itu bahasa Inggris, rest in peace. Cuma diambil atau diterjemahkan dari bahasa Latin sebenarnya, requiescat in pace. Depe arti beristirahatlah dalam damai. PDF atau portable document format, dokumen berbasis data yang ada di smartphone atau PC atau media-media elektronik. CCTV, nah, barang yang sangat-sangat berguna akhir-akhir ini sebagai mata elektronik, mulai dari papancuri Indomaret sampe baku dapa deng Google boleh dapa keker di sini. Closed circuit television atau CCTV. Tau kukis putu? Yang kukis pake gula merah deng kelapa itu. Depe arti, pencari uang, tenaga uap. Baru tau lagi kita. Perkedel atau persatuan kentang dan telur. Es doger atau es dorong gerobak. Jadi yang jual ini dia cuma boleh di gerobak kong tola-tola. Deng es doger ini soalnya nda bisa atau nimboleh mo jual di rumah makang. Karena kalau so mo jual di rumah makang, so bukang es doger depe nama, so mo jadi es mamang. Itu dia jadi singkatan-singkatan atau kata-kata yang kira-kira torang sering dengar, mar torang nintau atau kurang mengerti depe arti. Jang lupa for subscribe, like, deng komen. Jang lupa share banya-banya. Kalau boleh. Oke, John, bye.